ٹھیک ٹھاک تے خوش باش ہوسو۔ پیارے دوستو، موسم کیویں ہے تہاݙے کولوں؟ ساݙے کولوں تاں یار سردی ہے ٻہوں۔ اللہ دی مہربانی ہے، ݙینہہ دا تاں چلو کوئی چٹکا شٹکا نکل آندے، لیکن رات دا سردی واقعی ہوندی ہے۔ خیر، اتنا وی سردیاں کائنی جتنا دسمبر دے وچ ہووݨیاں چاہیدن۔ بھئی نارمل سردیاں ہن، ایݙا کوئی زیادہ سردیاں کونی۔ کیا حال ہے سئیں؟ یار دل آہدا پیا ہئی کہ میں یوٹیوب دے دوستیں دے نال لائیو آ کراہیں تے دوستیں نال ڳپ شپ کرݨ دا، محبت پیار ونڈاوݨ دا۔ کوئی دوست اگر لائیو ٻیٹھے، میݙا پروگرام سݨدا ٻیٹھے، تاں مہربانی کریسو سئیں، پروگرام کوں لائک کریسو تے فالو کریسو اور نال ہی چینل کوں سبسکرائب لازمی کریسو۔ یار تہاݙے سبسکرائب کرݨ دے نال تہاکوں تاں کجھ نی تھیوݨا، لیکن میݙا کوئی نہ کوئی فائدہ تھی ویسی۔ جتنا تساں زیادہ سبسکرائب کریسو، لائک کریسو، اتنا ہی میݙا چینل زیادہ گرو کریسی۔ اور ایں چینل تے سرائیکی جھوک ٹی وی دے اتے تہاکوں ملسن خوبصورت جہیں سرائیکی شعریں دیاں ویڈیو، سرائیکی گفتگو، سرائیکی ڳالھ مہاڑ تے سرائیکی شعراء دے انٹرویو تہاکوں اتھاں ٻہوں سوہݨے سوہݨے تے پیارے پیارے ملسن۔ جی ہاں، بالکل میں ٹھیک آہدا ٻیٹھاں، کوئی کوڑ دی ڳالھ کائنی، بالکل 1 پرسنٹ ہی میں کوڑ کائنی مریندا ٻیٹھا۔ سچی ڳالھ ہے یار، ایندے وچ کیہڑی کوڑ دی ڳالھ ہے؟ نہ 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 نہ، بالکل صحیح ہے۔ جی سڄݨ، جیویں، تیݙا بخت بلند ہووے، جوانیاں ماݨیں، دریت تھیویں، لکھ تھیویں، بختاں آلا تھیویں سئیں۔ او تیݙی محبت ہے میݙی جند، میݙی جان۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ بالکل سیٹ ہیں۔ ہاں یار، توں ٹھیک ہوسیں۔ ہاں ہاں، تیݙے ڳالھیں کولوں وی نظردا پئے تیݙے۔ ہاں، بالکل بالکل۔ ماشاء اللہ سئیں، اللہ تیکوں وسدا رکھے، شاد تے آباد رکھے، جیویں شالا جوانیاں ماݨیں۔ خیر، میں ݙیہدا پیا ہم کہ لائیو آ سڳیندے، نی آ سڳیندا، وچوں میݙا چینل خراب تھیا پیا ہئی، جیندے وجہ واسطے لائیو نہ آ سڳیندا ہئی۔ خیر، ہݨ اجازت گھندے ہیں سئیں، اللہ حافظ۔